Parang kopya. Parang kopya si Pentong. Siwen Pentong. Dahil sa mga sabi mo kaya kami. Ay, ngayon, itong Eyo, what's up, kabalen? This is Siwen Pentong, ah. Eyo, what's up, kabalen? Eyo, what's up? Eyo, eyo, what's up, kabalen, ah? This is Siwen Pentong, ah. Oo. Uri ko pong Punta mo ng Eyo, what's up? Ano, pare? Ano, what's up? Hey, what's up, kabalen? This is Siwen Pentong. Ini po, abe, ore, premature voice. Ini po yung bato. Ini po, abe, ore, premature voice. Ini po yung bato. Ano pa, meron po si Siwen Pentong? Ini po yung Superman. Welcome niyo po. Welcome po, Ken. Ayun, oh, po, papa niya talagang ba itong bracelet? Piyakap siya daw po, gusto Kenny. Nampengan mo, murit. Wala pa, Ken, eh. Wala pa, Ken, eh. Wala pa, Ken, eh. Siwen Pentong. Siwen, kasanting mo pala lalaki yung personal. Personal, oo. Oh? Masanting ka ako, Bornok. Hindi, Pam. Ate. Eh, paano yung tagyang? Ang bracelet. Ano yung sali Yung yan? Bracelet. Ay, oh, yung tapos Baba? Yang isiwan niya, yang isiwan. Ng batot ini. Tapos yun ang ginto, eh, ba? Kailangan ko yung pasbunti ang ginto. Pam, Pam. Yung aliwa. Pam, para tanging original, para tanging original. Para tanging original. Pete ka, Ken. Kaya na po si Mami ni Pete kanini. Atin niya naman. Atin niya naman, atin niya naman. O yan, o yan. Nanya ini, maniloyo. Ay, kang Boss Siwen, no? Ayan. Kumana ko nga silam kita, bata, bata. Boss Pen! Balo ko na yung ninong peke. Iya. Peke, iya. Yung kaya ka, mas maragul ya. Maragul ya. Sulme, sulme, sulme. Nakasunod na yung pabura ng mga niya. Kami mga salihan? 1,000. Magkano may ano nga sali, Pen? Kaya may asal yan? 1,009 mil. 1,009 mil? E di 10 mil na po kasi. Tama kanta. O, retang siopang mo, sulod mo na la, mumuli na kamur. Mumuli na kamur. Kailangan mo retang buwan. Sige, sige. Ay, sabian pa ing tutu. O, sabian mo pa ing tutu. Pare, anong talagang, bakit ang tsuwa, Kenny? Nanung nasa mo? Nanung nasa mo? Oo, uta jowa mo kayo na nanung Ay, manyad ko po sanang baso. Ako eh, wala. May bigay bigla. May bigay bigla. Ayoko. Yan, ini po talaga ito, tumamya sa Masimen. Maple yan. Maple. Maple. Maginto ya banding, ini may transform yun, mga tingin sakit. Sabi nila na. Kami naman ito. Plastic yan mo. Sabian pa ing tutu. Bigyan mo po ini. Ito po talaga ito. Ayan, okay. O ngayon, ninanong burita mo? Ito po kaya kayo, nanong buri. Nanong buri yung ipi. Wawa, wawa, wawa. Russell, kita mo yung wallet mo. Wawa, wawa, wawa. Ito, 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 may kapag-asa pa itong. Kinuha da na itang wallet. Datang siya dinalan. Pagkakulang. Ay, dana, Etong yung paradol. Etong yung paradol. Doon na lang. Ayun, doon, no? Pero ala rin kay. Ayun, siya dinalan. Ah, ba, ba. O, inya, o, sali mako pung dalan, uling ni Kaikai inya, ne? Hey, salamat. Kota balara ring Mexico, ilang sopang ko. Siyempre, tagano ka rin ko po. San Luis, San Carlos. Ah, San Luis, San Carlos. Ah, sige, mingat kayo po, ne? Ah, pwede mo. Ah, sige. Pabilis na. Pabilis na. Yan, mana. Mana, uy, sakit na kini. Kabilis? Segundo mo? Ang dami ito sa kali, oh. Ano, alaya? Ayan, oh. Ayan. Saupan yu kaya po, idol. Ayan, oh, idol, oh. No, tagano ka rin ka. Ito mo, San Luis. Ah, San Luis na, ano sakit mo? Pati man ay kumpera ka, kanyan ko. Oh, mako na ka. Salamat. Salamat, idol. Siwen. Pasalamat, pasalamat ka ni pare Petong. Pare, makuri ka ni pare Petong. Salamat po. Makuri, makuri. Makuri, makuri. Wala ako po. Eh, wala na ako kaya. Tana? Dinagana ako po. Maka-big bike yo. Panya sa South? Ganun kita pinanding yan, ang motor yo. Sige na, sige na. Putay na ka, CBR yo. Putay na ka, may baba na ako. Ano, alam na San Luis? Alaya po ko. Pero pila kayo, makasake kayo, big bike na.